Tu u yaab'e' 1990, unq'a b'ooq'ole' tu u nimla tenam Tx'ava'il Ixi'm kat ijej kan chajaak u b'ekb'ale' tetz u K'ulb'al Tib' Yolb'al tu Tx'ava'il Ixi'm, uve' at kan tu u tachul 65-90. Tu 7 tachb'al ito'paj ich' tetz u yaab'e' 2003, unq'a b'ooq'ol tename' kat taq' el tzan chajaak u b'ekb'ale' tetzaj yolb'al tu tachule' 19-2003. 20 ve't yaab' stuul kat jejpu ve't uma't u b'ekb'al ti' lochon k'atz unq'a b'ekb'ale', aq'al la oksal iq'ii unq'a b'axa chaj yolb'ale' tu Tx'ava'il Ixi'm. A'e' u b'ekb'ale' tu tachul 03-2024, b'ekb'al uve' nik'ujb'al kat kan iq'iil unq'a yolb'ale' tetzaj b'axa chaj xaol. Tu 3 tachb'al ikaapaj ich' la xe't. Ootzi u b'ekb'ale' uva', la chakonsa u b'ekb'ale' uva', nim talche' u kuyolb'ale' tuk' u qexhleb'ale' xe' q'iisa, ti' ijik'insal ichukpu puaj, tuk' ijik'insal tatin u kuTx'ava'il Ixi'me'. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.